Tóta, ken nón:we nihón:ne's ne ratinonhkwa'tsherón:ni? Iah ónhka ne onkwehshón:'a tekhé:ken. Tóka' enhsatkahrí:iohste', enhshé:ken'. Wa'khé:ken', wa'khé:ken'. Hánio, shehró:ri nahò:ten iesá:iats, tsi nisen'tarò:ten tánon tashé:ion ne oien'kwa'ón:we. Né: karihón:ni akwé:kon ionkwahsén:naien tánon ionkwen'tá:raien. Tho naté:we ratinonhkwa'tsherón:ni aionkhiientéhta. Ohkwá:ri iónkiats tánon wakhskaré:wake. Kén:'en akhén:ton í:tsien. Sherihwanón:ton's onónhkwa ne aón:ton ahshenonhkwa'tsherónnien' ne Tóta akó:wen. Ne akaónha iakohskaré:wake niiako'tarò:ten, iakononhwáktani tánon ionhsà:kha. Aón:ton ken ahskenonhkwà:tsheron' ne Tóta akó:wen? Iakohskaré:wake niiako'tarò:ten, iakononhwáktani tánon ionhsà:kha. Tó ní:kon ne onónhkwa tesatonhontsó:ni? Wísk. Í:i tho ién:ke'. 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 Énska, tékeni, áhsen, kaié:ri, wísk. Niawenhkó:wa, niawenhkó:wa.